Nyir hamar nyir min dev jin bong eno. Nyi jinye gam gam kar dev jin beno. Tun me ngam so min dev jin be abno. Mehalama Abu Jisu nam. Menyanyoma nong penam sam. Mehalama. Mehalama. Ano ganya jinam sam. Mehanyo ma. Ano geda penam sam. Mehalama. Gata so acha min ngam. Chichiruru tepun bonge abno. Jite dote polta karnam. Jigje gode pun bonge abno. Nam changate Jisu no. San changate Jisu no. Mehalama. Abu Jisu nam. Mehalama. Tas. Gui ma. Opo baling. Tas baling. Tas baling. Opo baling. Kuj. Tas baling. Tas baling. Tas baling. Goma ko gande. Ma, tum. Tas beling, tas beling. Opo beling, opo beling. Ngam pastor mo. Aya. Mo kat ruma aku dan isang bapa to ya. Basta. No ya. Ajine. Kujai, so kataj. Kujai, so. Oh, oh, kujai. Yoro kataj. Kuj. Anji. Ma, ma ora. Kuj anji lo. Ma anji tai. Kel, lok ane le kuj anji ke. Kan beta tu lok ane. Kel. Kuj anji. Kuj. Kel. Kuj. Ma. Ma. Kuj. Ane kan beta tu lok. Ke ane le ma ti laka. Koro lak ba aina alpala. Satu ngo anying abu api. Ti adi. No anying su no ngun ti telo ka. Ngun kau ri ba hin to gona. No anin emet ti. Gua ni, kan? Gua ni. Gua ni, kan? No, ane saya apa lo? Kristan ane. Kristan ane basa mana? Oh, Kristan ane. Masta kenal Kristan ayo. Gejang maka pepote apa? Kamar itu. Nang gejang ma begitu. Iyalah. Gua ni. Mu gejang. Kecorai arang, arang. No kecorai. Bacotan. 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 Bacoti. Bacoti arang. Bula ka puro dabatan. Pura dabat kai arang. Kuj. Luat malam. Ratungan. Ona kue pawung nguya ming dok manga puri nguya kamba kapa. Kaj nama bat, ngo ka ho chotan ni Joseph se dok joming. Ugo ga ba panda. Nyi longul soko ke kat jo, Bible pori di wesi, ngulge son tana so, town yirkum soga Sunday school teacher. Ngo Bible poritan Ephesians ke chapter 5 verses 22. Wives, submit to your husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is head of the church, his body, of which he is Savior. Payalincho Isor doban. Payalincho Bible pori jibo tungpe akulo Isor doban nyika. Soko ke ngule aki nataj ai. Offering matarine, aki natarin. Hoga ngule sam aki ga alak bete. Pakke town yirkum soge ngul pratna oke ledrak dodan hari nawam no geling godel i, so aksam pratna lak medem. Ngul malang e pratna mutuj. Nazareth Jisu na aming e koi nyika Abi Isor Jisu Kristo dere uya jam. Oso nguluk Sunday worship service soga punba Ab soge dene tungpe nyejar yapa nge mebule achar gona ga aki kilo Isore no sam o lor ya tube no naru tuka, hoge so nachum jibo nyejaram kam koi gola chigin bakal Jisu nam se yang. Amen. Ngule malang jake Jisu amin gab ai. Soge Isor tugu pui sam ngule nyode ane deku ngul ter dotarine, ho dene tungpe ngule malang darat ei. Mulung nga doato. Mulung ngam ngo payalincho hel paden, no leg leg ngulug punbo Abam. Ngulam anya mupane sol nunggu sal domdur sil domdur jigam gab. O ngul kaja brother ake muder ngo pota ngam puri jig nyeba. Hoge pota nalin name Ephesians chapter 5 verse 22 bus lela pa e. Ephesians chapter 5 verse 22. Hom pratna matarin e. Punbo Ab ngule nam solo mocho, no ngulam anya mupane gutu guradan tup mulungam nam muju woko tulungam soge pakil sarkin tepkel. Hosim ngulam tamsar sarab lo kasar jad ngulam tamsar huin jijuam, punbo Ab nam ngule kumle gain. Amen. Okay, soge sole ngul tugu pui chense ngul nyem nyega ge laga ge e punbo Abang ngule hogab meji injil no ngo si tarin, ho ame ngul mane micha go nulam ngo bekin tes mune. Osi Bible am nalin pa. Osi bename, wife submit to your husband. Nyem nge na hugus anya abi nam mulungam hang am atik nyega ngam jitka. Ho atik nyega nge kelam na atik nyemam na anya abi nengam. Ho no hudgo punbuam meha lama den. Hebe kelam na atik nyega ngam meha lamab no meje gadel punbuam ho abi den. Hebe kelam atik nyega ngam abil sirtkel. Hebe kelam mulig nyem kelam, dene kelam e. Ho ngule nyega nge hogem nam anya tarin, ham kelam no dene nyinge atik nyega ngam aberu teka, anya nyaru teka. Ho anya abila nyem nyegang anya abil doma nyilo nyikam, ho dara yoke na imi ngare wo Pavitra Atma nge Holy Spirit halail, ho e mane imi ngare wo ke henter kan teik semikam. Accident ke sij kongam. Ho nguluk pengkol bemar ajar, TB bemar, malaria, typhoid bemar lej kongam. Dojing ipam uyi halail ngulam mej miji naj kongam, dunu ke onu uyi halai ngula dupak napak jikam. Hilo ramla danu punu uyi halai ngulam siki lela, alma bemar ajar his kam. Ho Pavitra Atma nguluk imilo doa doab nyikam. Woi nguluk Isore, nguluk laga gabe, ngulam anya mupalai, yutil gol gol, hem pisu serso mula, nerva sitam silam tan, kakin tan ke, helke so Bible si, nguluk pengkolo nyem nyega barelo, ngulam jokin nam e. Ngo muyum nuluk nampam so, yirkum so hakama ba utucho ba anam. Ho nuluk so home aku tasung kelmin bo ngam inam gorja yirkum honglo donla nam. Ngam ba pabu ako yaba donna kul. Home pabu ako ya mel kuna pabu yaba sapya ba pura siru ba sirkar hakuna. Heb gape kun nai. Hokam nuluk hoga hemya anaba gorja ritlo nyikam, hokko am aya jam nula tamsar gadal gorja rit taka ei, ho lukkam ngam ab, benamab asa kam bemjik mab kai. Ho hemya, si hama lo kam rak asak rak akorang ngam mupya muker kam sure i. Ho laga ho hemya nula rak mulunga, ho anaba haplo nyikam ayam no, ham rak asa kam muker jima de, nul mulunga rak ate ate ko ngam ate nula tamsar takai. Ajin tulu, sol ngula Pakke Town Baptist Church believers si da. Ngula si chinyi doso, Bible ho kela apnem dopa. Ecclesiastes chapter 1 verse 2 ba mempa. Ngula bala micha ba ngula kaj Ecclesiastes chapter 1 verse 2 ba ngo puri tara e. The word of teacher, son of David, king of the Jerusalem. And verse 2, meaningless, meaningless, says the teacher, and utterly meaningless. Everything is meaningless. So nula kaka taka e. Ho Ecclesiastes pota so ngul David roja Jerusalem church am ho ngulam tamsar sakin nam. Hab kalam ngo sol nuluk Pakke Town Baptist Church dan tu tulungan bekin gena. Si mempa si chinyi doso, sinam genam, nyet nyeram, o toka poisa, business rinam lui dadi, so ngul lalas lail. Ngule sium nyilo nyikam, nguluk life e meaningless. Isor gula ngule aing bo pengam pairam. Isor gula ke ngule ator pairam. Ho church kumare ngul lohyam business kada, tang kada me kada re. Lohyam church kumari ku ngule, mane atik sikor dakor gebe, imik ariam gebe, nyet nyeram gebe, mul dobulo nyikam. Soge Bible sel ke lapa, nyi nyole aya abi mistuka. Sel kepa ngo kaja nulam topic am betne. Ho nyem nyega nge anya abi taka. Ho nyem nyega anya abi gadal punbu ho church am abi den. Heb kalam, mane ngul nyem nyega abi misto. Ho nyem nyega abi mislai ara ngul punbo Abam kam abi taka e. Ham nyilo ka ngule, Isor tugung puya te tokuba so kokeng. Ane so si aki aki dopa, so aki si yeba nga aji pa. Ane roto enam, Isor e abi jido, ngul oke, ngul ge lema de nam Isor e i. Mekungam topam jicho jipa gam nam Isore eman anyado. Ngul solge tugum pui go bui tungpe akam payalincho. Oko ke ngule sam aksam pratna majit. To ho ngul malang dara gudul so girja sam doyum di pratna utaj ai. Chano so, rongo nam poriko gam aki jinbo sam, ngo pratna mijita. Isor sorgo raj alo punbo atap yabu Jisu Kristo, no jigam gap rongo nampo nyakwam, rongo nampo namtung rungrong rongo ro denyi kuku gap, so sisi dana aku Jisu, mi ge rongo rito ge, namtung rungtu rongo roto ge, lile pale lito ge, tupu tanyi tape tayam Jisu, kapal dumudip Jisu Kristo no jijipa. Oso mi ga aki kitu nyito ga no jipa. So dane posam kurim kulu nam gu bara aki kila nenam no ga. Pun bajin bo Abam derebo Jisu Kristo no ala lo gale gare. Ho ko ke ngun malang ale o yi ko. Good morning, Pa. Good morning, Pa. Kaka tu, kaka tu. Tajam apa tu? Tajam apa tu? Yang kerja tu kri. Ni kale pati ma. Jisu na ale mani kuntel. Lokia kerja? Tajam me tangcha tu ke lepe name pakwa. Bul sab katang rising ma. Jisu na ale tetana tadi lecha tu. Bul ka sorgo ni terjali mau tu ngo rungo daya semang tu. Raja chaki kuma ngalang punyi kumnama ale ya. Ke ngola. Ke ngo ni makano pa, ching ngo matang ngo ado lagai. Abuda. Abuda. Nok kaj dena mami, ngo beta khaina. Ke datung ame. Ni ngering te ngo kam kukreng amal ka ngoyang ba alin. Oh yo, si sam kelo ni me dokan dota. Ngo sida akar. Nam telo. Ke. Ke, dut, dut, dut. Ke, ngani mana mai singa. Ke, kajo ratong ane, kajo chao nyi kumsa pa ni me tangga mare. Ke, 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 sang nalaknya. Ke. Ke, ku ngam dacho ba mage, ma bo nam ngo gam jota. Dacho ba mage. Oh, dacho nok ane nore. Ma, ngoi mare, ngo muye mi jadi dina kurta, ngo muye ke ma jadi dina kurta. Ma, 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 ma. Ngoi mare anden ma mai. Ngo muye mi jadi dina kurta. Ma, ma, ngoi mare. Ma, hadi ye ke. Ma, ma, ma. Ni no apa gitu? Bikin gak apa? Ma, no si man ma ma ka ma ba mi bo apa ba. Ke, nga ni ma. Ma. Ni me. Ma, mare. Nyi asa mana atu nampam nyi nge leki ngoi rina ni me dandang ris pacho am de opa ris na Jisu aming ga. Ma, ngo de na pa ma. Nam ngo subo ga Jisu aming ga opa ji ga ri pun na ku de cho na. O na ka la no mi bindar. Lai kun ngo sa yub ni kam kuma no so re bet ko. Ho ga jang ngo kosto nga adam ga opa. Ho ko ini kela saha ke ngo muda saha ke ta. Ratungan mengde ma mo subo ga opa ji gari kun. No ko ngam ni ga aro gari mo kuma do bing. Ke, Jisu aming ga opa ji. Ba aya ni. Niom ba kala ma. Ke, nga ni me ame ding kyo. Ab Jisu aming ga subo ga opa jito ku, ku kamri na ane mang mang ram nalap ja mang dong jito kuna. Ko ga Jisu aming ga opa jito. Ajin, ajin le, ajin. Lo ajin le tu hum tu na puno sogo ko kanga. Aji aja ani. Iya tu. No nga anggu pai. No nga anggu pai. No nga morum pai. Achi tan filang ko si ja. Achi no ja tampil ane abu bing nam masa kada. Ngo tu bai. No, ngo tu nam no kai. No nga tomsir tan. No nga tomsir ta. Ngo tomsir ta toi. Paso. Jemela, kalik ja asena. Nam jadi. Ngo, agur ja. So ke pakitau ne ogo ode, ngolam ta ingdar kumakan. Soni si, nyi moko nyi mabe, asam di maya pinape. Is, choda so ngalak. Oga ao ole kupdara tau so. Oga be longpung eh. Ngo ane pa, nampam be kate do nyan kun. Bermula ni ke? Dayat. Masa nok mare no. Mama da, matas mang, tangkang ju chuma ja. So, uduk ju chuma ngam jit ke ngom tan. No tang hata mach. Lo ham jalo tudin. Abinga legling tutu namam berma bede bede la de. So, uduk ju chuma ngam jit ke ngom tan. Hello. Na chi admission mai ja tai. Mama jutan lami ja. Tu hain ja. Mau jatan kumasa. Kajin pipi la balo. Matang ra. Ajin no. Am de hat ku chujang ni. No, paisa istil tu ngi. Matang kumasa aku. Berma ka admission macha ka isa. Ngam ya good morning peklak mata kal. Kaja, good morning peklak man ka atar. Si good morning pek ke akpei ri kunam pama be. Makan ata.